ما دا گالی گو، تا دا چین ہے۔ ہے رب دے، سجنا چین چکرو۔ ہے تے، اللہ رحمت، تنیا ہر گفتگ دست کو، دیتگ دست کو۔ اللہ رحمت، اللہ تعالیٰ کاری ہو رے دا۔ تمام مال ذلیل شو، مالانی واسطہ روش اتکگاں۔ دی دیر چین ہے، لیکن حقیقت کو مہر جوڑو۔ صحیح۔ اللہ رحمت، جوڑو خان دا گفت، مکاورا یہ کہ ما یہ بھلا یہ تو رمضان ءَ بلے ہمے بھائی جنان جاہی۔ اللہ برام تا کھاں۔ پورا مجبور و کھائی ندی کھا چی سنی۔ اللہ مار ما ہوش بچی نہ بھائی ما تھک کے گھٹ۔ ما بد تو صحیح نیو۔ اللہ جی دو سی سال، اللہ رحم۔ مکہ خلاص اس کا۔ اللہ رحم، اللہ رحم۔ یہ ما، کدی۔ ہاں۔ اللہ رحم ہے، ما دا خدا یا جی، ما دا سنی۔ بندولاں دا تدی کہ آ ما بھانا ایرا چلتو ندی اسکول برا، نی بھان بسو، تدی پیسو دے ما سانجھا۔ اودا۔ جی۔ اللہ رحمت بس، اللہ رحمت، اللہ رحمت، کل باز۔ ہاں۔ پھر بس۔ جی۔ تیرا نماز تا ہر بار کھسا چنگا۔ تیرا میں فوت بسو، ہاں۔ اللہ رحمت، ہے نے تدی من دا۔ دوشنبے، دوشنبے۔ ہاں، دوشنبے۔ اللہ رحمت بسو۔ جی۔ خدا دے جان لوکاں حال ما چی بنا؟ ما شمولا اللہ رحمت، رسا خدا من رحمت، اے پر بتیار دی۔ اللہ رحمت، رب روای ہمیرے موتر کوئی۔ اللہ رحمت، ما جو، ما دل، ما نیشیا چھڑانا۔ کائے گدی۔ اللہ رحمت، ما پنچی۔ دا تو نہ مچیا۔ ہشکا سالے کانڈھا سے مچ۔ اللہ رحمت۔ اے سنی فوج کی تو نہیں ہے، وہ میدانی تو دا کمرہ بھی۔ اور یہ ہی راز۔ اسلام ہے۔ غیر حالا۔ بس نہیں سر، حاجی نہیں۔ جی۔ ظاہر تھا، یعنی ما سب آدمی تم کس تو